Platt, platt, papperlapapp. Ja, leve Lüüd, ik bün mal wedder ünnerwegens. Ik bün hüüt nich in de Altmark, sondern ik bün in Moorborg. Un ji köönt dor röverkieken un dor seht ji de Containerhaven von Oolwerder. Jo, Oolwerder, dat weer mal en Dörp, dor kummt miene Familie her. Jo, dat weer schöön. Un ik heff mi mal hüüt wedder op mien Rad swungen un bün mal hier na Moorborg föhrt, üm mal de Wege aftoföhren, de ik noch nich kenn. Nich, wi wüllt ja hier mal wedder spazeren gahn. Jo, un dat is sehr schöön un dat Wedder is ok goot. Un letzten Sünnavend hebb ik ja 'ne wunnerbare Tour maakt mit Christa un mit Uschi von Inselpark in Wilhelmsborg bis na de Bunthäuser Spitz. Jo, wi weren 9 Stünnen ünnerwegens. Ja, dat is woll wat, nich? Dat kann man woll so seggen. Un ik heff de beiden Mädels ornlich wat zeigen kunnt. Jo. Jo, nu hüüt bün ik wedder hier un wat heff ik noch maakt? Jo, wi weren mal im Theater. Dat eerste Mal weren wi in Theater, un zwar im Ohnsorg-Theater. Un wi hebbt uns dat Stück ankuckt, dat mit dem Boort, nich? Jo, dor hett miene Kollegin Uta mitspeelt. Jo, un Uta hett dat goot maakt mit den Platt. Jo, ik bün ganz stolz op Uta. Ja, Uta Kröger, nich? Kiekt euch dat mal an. Jo, un wat weer noch so? Jo, bün ik en beten överleggen. Ik heff ja keen Plaan, wenn ik hier so snack, nich? Un, jo, un Sünndag, jo, Sünndag gaht wi schon wedder ins Theater. Un dor kiekt wi uns Sandra Keck an, nich? De snackt so'n beten un singt woll över ehre Wechseljohren. Jo, dor sünd wi jo all noch binnen, nich? Ik jedenfalls bün immer noch binnen. Manchmal bün ik ok in de Pubertät. Jo, aver nich wieder seggen, nich? Nee, dor kummt noch männig een op schlechte Gedanken un dat wüllt wi jo nich. Jo, un güstern, ja, güstern weer dat ok schöön. Dor hebbt wi uns mal mit Elke un Dieter drapen un wi hebbt den mal de Inselklause an de Süderelv zeigt. Un dat hett den bannig goot gefullen. Wi weren de eenzigsten Gäste baven un de Bolleraven weer an un dat weer schöön un wi keken op dat Water un de Floot, de keem, un wi hebbt goot eten un wi hebbt sabbelt un klöönt un, ja, un wi hebbt gliek noch en Termin för dat nächste Mal afmaakt. Jo, aver dor snack ik jetzt nich dröver. Ik segg jetzt mal, en schönen platten Freitag. Heff ik egentlich geseggt, platt, platt, papperlapapp. Maakt dat goot, leve Lüüd. Ik zeig noch mal en beten wat hier. So süht dat hier ut. Ik gah mal in'n Kreis rüm. Jo, un dor achter, ik weet nich, dor is de Kattwyk-Hubbrücke, jo. Jo, un wenn ji dor noch mal henkiekt, dor achtern, jo, dor ganz achtern, dor wo mien Finger is, dor is Ottensen, de Köhlbrand-Hochbrücke, ne? Aver jetzt reicht dat ok. Ik wünsch jo wat, schönen platten Freitag, schönes Wekenenn. Tschüss.